Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Ува ёросын урмон висёнъя карантин ялэмын. Кулябино гуртын урмем кочыш шараямын. Арня куспын шаерамы та куатетӥез учыр луэ ни. Туннэ пудо но гурт пӧйшуръёс пӧлын вакцинация мынэ. Сюлэмъя быръем ӧнер — шудо луонлэн одӥгез валтӥсь инъетэз. Игра ёросысь Сеп школаын сюлмасько нылпилэн азьпала улонзы сярысь. Котькуд пиналэн вераськон-кенешон радъяло. Якшур-Бӧдья черкогуртын выль нылпи сад усьтӥськоз. Юрт 190 интылы чакламын. Озьы «Берёзка» нылпи садэ ветлӥсьёс Выль ар азьын вож кыз котыртӥ выль юртын бергалозы ини. Туннэ Кун Кенеше парламентэ пырисьтэм партиослэн ёзчиоссы люкаськылӥзы. Та кыкетӥез ни кенешон. Нырысьсэ таӵе ужрад ортчиз вал ӝыны ар талэсь азьвыл. Кенешонэ парламентэ пырымтэ 16 партиослэн ёзчиоссы люкаськылӥзы. Котькуд партия шаерамы улонэз умойгес карон ласянь ӵектонъёссэ но дэмланъёссэ шараяз. Кылсярысь, вераськон ӝутэмын вал трос квартираен юртъёсын лэсьтӥськон-выльдӥськон ужъёсты радъян, муниципал кылдытэтъёсын быръёнъёс но мукет ужпумъёс сярысь. Со возьматэ: парламентэ пырисьтэм партиос улонэз умойгес карон сярысь сюлмасько. Берло дыре элькунмылэн огъя улоназ пыриськемзы но шӧдӥське. Соос не только татын, шуод, на Государственный Советын верасько, но и уже главаен тоже пумиськылӥзы, и тоже со асьсэлэсь веранъёссэс вазиськизы, и вань соослэн предложениоссы, и соос туннэ вань мылкыдзы, чтобы юрттыны асьме калыклы, кудӥз улэ асьме элькунын. Россиысь Центробанк манетэз эрико уяны лэзиз. Соин валче долларлы дунъёсты буш интын ӝутонлы могӟет кылдӥз. Ар пумозь манетлэн кужымез будыны кулэ, верало эскерисьёс. Берло толэзь ӵоже долларлэн 40 манетысь 48 манетозь дуноямез калыкез куалектытӥз. Кин ке дыртыса манетъёссэ долларе вошъяны ӧдъяз, кин ке уксёзэ ӝоггес вузъёслы берыктыны дыртӥз. Экономистъёслэн чакламзыя, солы мугъёс ӧвӧл. Долларлэсь дунзэ будэтонын бадӟым уж лэсьтӥзы спекулянтъёс. Манетэз эрико уяны лэзьыса, доллар соку ик ог интыяз султӥз. Ар пумозь солэн дуныз 38-42 манетозь лэзиськоз. Соин ик уксёез ӟечгес утён понна сое пӧртэм амалъёсын возёно, дэмлало эскерисьёс. Кинлэн ке уждунэз вераськемын, ваемын асьме манетэн, солэн кышканэз ӧвӧл, кышканэз ӧвӧл. Соин валче возёно люкам уксёез куинь-ньыль валютаосын. Шуом, долларен но, евроен но, асьме манетэн но, зарниен но, и юртъерен но, музъемен но, мукет арбериосын. Ува ёросын урмон висёнъя карантин ялэмын. Кулябино гуртын висись кочыш шараямын. Арня куспын Удмуртиын та куатетӥез учыр луэ ни. Туннэ пудо но гурт пӧйшуръёс пӧлын вакцинация мынэ. Ува ёросэ вуылӥз Вероника Ваулина. Йырзэ поттыны можно. Кытчазэ пукто? Чыртыяз. Не бойся, не бойся. Филипп нимо кочыш оло шприцез адӟыса, оло тодмотэм адямиосты шуэрскиз. Кочыш егит на, прививка нырысьсэ пукто. Та юртысь кузё понна писэй семьялэн ёзчиез луэ, сое ыштэмзы уг поты. Кылэме вань, урод висён шуыса со. Мукет пудо-животлы меда сюры да, адямилы но, наверно, сюроз со. Висён, уз-а меда? Урмон висён адямилы но аляны быгатэ. Кемалась ӧвӧл Кулябино гуртын одӥгаз семьяын кочыш ассэ урод возьыны кутскиз. Эскеронъёс возьматӥзы: писэй урмемын. Та нуналъёсы гуртысь вань пудолы но пӧйшуръёслы прививка пуктыло. Чуку-чуку-чуку. Умный пёс. Молодец. Слушается хозяина. Молодец. Наверно, кулэ, как ӧвӧл, ми кышкаса улкам вал ини, со мон ужын вал. Уже тӥ ветко этот дак. Без прививки кылим ини шуса улкам вал, вот они. Висись тани кочыш, пуны адямиез куртчиз ке, адями если сразу ӧз кемын укол пуктылыны, со может висьыны. Ну, кышкыт висён. Кышкыт висён. Кулыны может адями, да, сыӵе? Ну, животъёс но, адями но кулэ, почти 100 процентов висисьёс пӧлысь. Ува ёросын таяз арын урмон висёнэн черлан сизьым учыръёс пусъемын ни, витез ӟичыос пӧлын, кыкез кочышъёс. Туннэ нуналлы кык но ӝыны сюрс пудолы прививка пуктэмын ни. Основной причиной, наверное, распространения этого заболевания является оптимальные условия в дикой фауне. Развиваются и размножаются мышевидные грызуны. Они являются пищей для других мелких хищников, например, таких как лис. И лисы при контакте друг с другом, с домашними животными являются источниками заболевания бешенства. Туннэ Кулябиноын но кык мукет муниципал кылдытэтъёсын карантин ялэмын. Ӧнерчиос тэльёстӥ ветлыку сак луыны, кузётэм кочышъёсты но пуныосты вешанлэсь возиськыны ӵекто. Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Матысь дыре Якшур-Бӧдья черкогуртын выль нылпи сад усьтӥськыны кулэ. Юрт 190 интылы чакламын. Озьы «Берёзка» нылпи садэ ветлӥсьёс Выль ар азьын вож кыз котыртӥ выль юртын бергалозы ини. Азьланьтоз Валентина Русаева. Выль нылпи садлэсь усьтӥськемзэ Якшур-Бӧдья черкогуртын улӥсьёс чидатэк возьмало ини. Таиз юрт быдэсак вужмемын, со нокыӵе куронъёслы уг тупа ни. Нош туннэ котькинлэн, пичиезлэн но, бадӟымезлэн но, туала улонэн ог радын вамышъямез потэ. Пиналъёс тоже мед адӟозы сыӵе условиосты. Татын милям пол но ӟукыртэ ини, полъёсмы но уродэсь ини, ӧсъёсмы но ӟукырто ваньмыз. И витиськом выль садикысь выль шудонъёсты, выль мебель, выль посуда, пиналъёс но мед шумпотозы, воспитательёс но. Выль нылпи садын туннэ берпуметӥ лэсьтӥськон ужъёс мыно. Юрт 190 интылы чакламын. Тужгес валтӥсез: нылпи садын ваньмыз одӥг липет улын. Озьы кык этажъем дворец одӥг этажъем пу юртъёсты воштоз. Зданиос милям кык. Кухня отдельно, нянечкаосмылы туж шуг, тань зоре но куд-ог, кезьыт но толалтэ луэ. Соослы лишний раз дӥсяськоно луэ, туж неудобно. И тань кыӵе ке праздникъёс ке, мероприятиос, милемлы та корпусысь сояз мыноно луэ, тоже туж неудобно. Берло 30 аръёс ӵоже «Берёзка» нылпи садын одӥг пол но рос-прос тупатъян ужъёс ӧй вал. Выль юрт вань туала куронъёслы тупа ини. Здесь детям будут предоставлены два зала для развития. Огромный зал, просторный зал, светлый, спортивный, в котором мы уже с вами были. И рядышком отдельный современный музыкальный зал. «Берёзка» нылпи сад Якшур-Бӧдьяысь Школьный нимо микрорайонэ интыяськемын, отын трос егит семьяос уло. Озьы пиналэз интыян ужпум тросэз понна сэрттӥськоз-пертчиськоз. Со сяна, ёросын нылпи садъёсы черод но матысь дыре луыны кулэ ӧвӧл ни. Валентина Русаева, Анна Ковырзина, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт книгаосты поттонэ ужбергатӥсьёсты кысконо. Таӵе ӵектонзэс разы Кун Кенешлэн президиумезлэн ёзчиосыз книга поттон ужпумъёслы сӥзем вераськоназы. Элькун бюджет чотын гинэ та ужез кулэезъя азинтыны уз луы. Удмуртиысь гожъясьёслэн огазеяськонзы борды благотворительной фонд кылдытоно, лыдъяло депутатъёс. Ужбергатӥсьёслэн уксёзы книга поттыны но, гожъясьёслы гонорар тырыны но кутӥськысал. Озьы огъя литератураез азинтыны юрттысал. Писательёслэн огазеяськоназы таӵе ӵектонэз умоен лыдъяло. Вылаз ик та ласянь вань кинысь адӟем карыны. Эстониын сыӵе фонд вань, благотворительный, со культурный фонд шуыса нимаське. И вот адями ке котькуд кыӵе ке но журналын печатлаське, со благотворительный фонд соослы гонорар тырэ, со писательёслы. И бадӟым гонорар тырэ. Со сяна, со соослы сётэ луонлык кыӵе ке но потаны, кыӵе ке но проблемаез эскерыны и со сярысь книга гожтыны заказъёс сётэ. Школаез йылпумъясьёс сочинениез куинь пол гожтыны быгатозы. Сыӵе пуктэт кутӥз Россиысь дышетонъя но наукая министерство. Выпускникъёс понна сочинение гожтыны ватсаса кык нуналъёс юнматэмын. Школаез йылпумъясьёс сочинениез умойтэм гожтӥзы ке, соос быгатозы на экзамен сётыны тулыспал толэзьлэн нырысетӥ вирнуналаз но куартолэзьлэн нырысетӥ вирнуналаз. Ватсаса юнматэм нуналъёсы сочинение гожтыны луонлык сётэмын озьы ик висьыны усемен яке мукет сыӵе мугъёсын сэрен экзаменэ лыктыны быгатымтэ выпускникъёс. Сюлэмъя быръем ӧнер — шудо луонлэн одӥг валтӥсь инъетэз. Игра ёросысь Сеп школаын сюлмасько дышетскисьёслэн азьпала улонзы сярысь. Татын бадӟым классъёсын дышетскись котькуд пиналэн нимысьтыз вераськон-кенешен радъяло, юртто сюлэмзыя но мылкыдзыя ӧнер быръёно. Кытысь тынад со яратонэд пӧраськыны? Туж ик сиськыны яратӥсько. Сиськыны? И тыныд тросгес кельше аслад пӧрамед сиыны? Да. Юра Лекомцев дышетске куатетӥ классын. Гур но плита котырын пичи дырысеныз. Нырысь лэсьтылӥз омлетъёс, собере шыдъёс пӧзьтыны кутскиз. Пӧртэм салатъёс. Пиезлэн кухняын бергамезлы анаез шумпотэ гинэ. Просто бордам кутскиз но, озьы ик ас понназ выриз. Ноку но ӧй алля, шӧтэм-а, тынад чебер-а пӧрме. Ас понназ выриз но выриз со. Лэсьтыны кутскиськом ке, таиз мынам, шуэ вал, соиз тынад. Котькуд пӧраськемаз пияш тырше кыӵе ке выль шӧм пыртыны. Сюлмаське, сиёнэз ческыт гинэ медам лу, учкымон но мед луоз шуыса. Сиён лэсьтыку со однообразной лэсьтӥськод ке, ческыт уг ни поты. Омай но добавлять тыныд дасяськод но, созэ но, тазэ но, петрушка но, укроп но понӥськод но, ческытгем потны ӧдъя. Озьы ик тӥни лэсьтӥ, лэсьтӥ но, тань поварлэн потӥз. Сиён пӧранэн гинэ уг тунсыкъяськы пияш. Со гожъя кылбуръёс, мылокыдо ветлэ «Чебеляй» фольклор ансамбле, школаын но сюлмысь дышетске. Озьы ке но кухняын берганы солы золгес кельше. Пиезлэн пӧраськисьлэсь ӧнерзэ басьтыны мылкыд каремезлы анаез пумит ӧвӧл. Со поварлы мынӥз ке, тӥ шумпотоды? Асьсэлы яралоз. Мынӥз ке, мыноз. Бен шумпотод вылды, асьсэлы ведь со ваньмыз яралоз. Маке ми валэктыны быгатом, валэктом. Асьсэос лэсьтозы отӥзэ. Мынам нимы Юрик. Мыным 11 арес. Мон улӥсько Пежвай гуртын. Азьланяз мон малпасько луыны сиён дасясь, повар. Куке адями пиналысен ик малпаське улон сюресэз сярысь, куке солы анай-атаез ужен но, ӵектонэн но юртто, соку будӥсь муртлы секыт уз луы улонын йыг-йыг сылыны. Светлана Кибардина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания документальной фильмъёсъя но телепрограммаосъя Абхазиын ортчем «Кунаки» фестивальысь вормонэн бертӥз. Вылӥ дунъет басьтӥз Елена Слесаревалэн «Шур со палась уйвӧтъёс» ужез. Фильм «Семья и общество» номинациын нырысетӥ инты басьтӥз. Со удмуртъёслэн йыр-пыд сётон йылолзылы сӥземын. Фестивальын валтӥсь интыын Уйпал Кавказысь калыкъёслэн улэм-вылэмзы вал. Соин удмуртъёс сярысь фильмлэн вормонэз шӧдтэк шорысь луиз, шуэ авторез. Отын вал, верано кулэ, кужмоесь ужъёс, вообще фестивальын вал кужмоесь ужъёс, малы ке шуоно, телеканалъёс туж вал ӧжыт, вал студиослэн ужъёссы, кудъёсыз ужало фильмъёс бордын одӥг толэзен гинэ уг, ӝыны аръёсын, быдэс арен. Соин ик, малпасько, та туж бадӟым дунъет. Ми толэзь куспын лэсьтӥськомы сыӵе вылӥ ӟечлыко фильмъёс, кудъёсыз дунъяло вылӥ фестивальёсын. Тӥни ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.